Nesor annim. Aloha and mahalo. Nouch ei video, ua chok pwan fori faniten ach sipwe nounou kapasen Chuuk. Mi chommong kich chon fonuach Chuuk kei si nom won ekkei fonu, Guam, Hawaii, a pwan wor fonuach won ekkei fonu. Nge ren an epwe kan pwan tongeni anisikemi ika ren pekin ei solar. But a men auchea, a men mecheres, a men och ren pekin an epwe save money. This video is, I'm gonna be speaking in Chuukese. There's a lot of Chuukese that own lands here in Hawaii and also on Guam. But most of them, I noticed they either use generators or use extension cords all over the place, you know. So to avoid those things, I'm gonna also, you know, I've already done one in English the other day, and this morning I'm gonna do it in Chuukese. So I apologize to the non-Chuukese speakers. And again, my Yapese folks would say, "Why don't you speak in Outer Island of Yap?" Remember, Outer Island of Yap and Yap proper, we don't speak the same language. So, well, we don't have enough of our people here to make it, you know, worthwhile for me to do a video in our Outer Island language, you know, Ifalukese. So I'm going to talk in Chuukese 'cause there's some more Chuukese that I know own lands here in Hawaii. And hopefully this will help you out. Okay? Yeah. Kinisou, pwan tirow fairo ngeni ekkena ir mi mirit, atemirit, niemirit, ren met ei sia pwan ekieki ach sipwe fori nouch ei video fan ach sipwe anisi aramas. Nge oupwe chechemeni pun esap ngang emon electrician, ngang chok pwan emon ra kan era do it yourselfer. Nge ika en mi pwan emon e pwan ekieki pwe mi tongeni, ennetin mi tongeni. Pun iei sipwe awewe ochu, pwe kopwe weweiti ochu napanapan me nikinikin ach mina fengeni nouch ei solar. Imwach ei, iwe e chok aea fifi seni akkar, ese pwan aea seni sen. Mi pwan wor ach kan poles won ach ei street, a pwan wor nouch permit ach sipwe angei nouch, ach electricity seni en minen fonu. Iwe nge kapas eis, pwata sipwe aea seni en nge mi wor akkar, nge e kon niwinimong en minen fonu, eh? Iwe, sipwe ne soreno nouch ei kamera pun oupwe kuna met ei, eh? Omusano ren nimengawen non imwach ei, ennet mi chok foffor, ese mwo tawe och. Iwe non ach ei, ei main panel. Sipwe era ei, met sipwe era center na minen fifi. Ese pwan nifinifin ika fifi seni ekkan asira ika fifi na solar, iwe nonno chok, ei part mi chok nonno. Ese wor sokkofesenin. Iwe, epwe kuna pwe non nouch ei main panel, iwe mei wor ekkei circuit breakers. Iwe epwe kuna ena eu, ena 100, 100 amp, ena eu 50, 15, 15, 20, 20. Ekkena 50 me 100, iwe ra kan era ru, two poles. Yeah, pwe mi aea ru ekkena sen, iwe mei wor fifi non. Iwe, 110, 110 volts, iwe a 240. 120, eh? Iwe 240, ewer. Iwe, mei wor fifi non ach ei panel, iwe upwe ne suki pwe sipwe katon met masowan. Iwe, iei masowan. Iwe, ekkei waia, ena mi ese wor pwonupwonun, en, iwe ena ground, ground, en tiwe, ti foch fan ei imw, no foch, wor ach kewe ruofoch poles, ika met kewe, Iwe nom fan pwun, iwe ena no fan pwun. Iwe, iei en side, ekkei mi mino, iei nekier ground. Nekier ekkan mi pwech mi mino non, iwe ena nekier neutral. Iwe oupwe nengeni, oupwe sinei pun, met sipwe ra, ekkena 20 amp, iwe ina ekkena waia mi ekis ummong. Ena 15, mi ekis kukkun. Iwe, ekkena ekkoch, ekkena 50, ekkena kon watte amp ren iwe ina, ena 50, ena 100, ekkena waia iwe mi pwan ummong. Iwe, ena mi ummong, ena mi 50, ena a no ngeni ach we sitof. Ofen, ena e nom non na kitchen. Iwe, ena 100, ena etto seni nouch we inverter. Sia era 100 amps. Iwe, pwan nikinikin, ma, napanapan ach kei san, ekkan mi pwech meinisin, iwe mi seni tengki. Ena sia era seni tengki. Ekkena mi pwech. Iwe etto seni ekkei 15 amp circuit breaker. Iwe ekkei mi iong, iwe a no ngeni ach kewe outlet. Nom, ir mi aea ekkena mi pwech ren outlet. Iwe ua kuna seni wach we Washington, enne teseki, mi chok tongeni, met sipwe ra, mi reno off ach circuit breaker. Pun a kon chommong, non ekkei fansoun a kon chommong mi chok plug in non ach kena outlet. Iwe, sise chuen aea 15 amp, pwe sa aea 20 amp won ekkena outlet. Iwe, so, ach kei outlet meinisin. Kei outlet. Iwe meinisin nge nom won ekkena san mi iong. Iwe, kich mi pwan kan ekis balance-ini ekkei pwe ina ena two poles. Ren awewe chok ren na ofen, iwe sia era 50 nge two poles. Pwe 120 volts plus 120 volts, iwe 240. Iwe 240, ina sia kan aea won sitof. Ina pokiten, ina popun ach aea ekkena san, ina ta. Iwe sipwe feino. Iwe, etto ikei, non ach ei kitchen, iwe ina mi plug in ach kena toch. Minen coffee, minen chorupwet, iwe ach sitof, iwe ofen, nikinikin chok ka sitof non, kari mi ngeni fifi seni asira. Mi pwan ach ice box. Iwe, toch meinisin, iwe, a run seni nouch ei, iei, chura parika. Iei power. Iei, sipwe ra met. Mokuran ei fifi. En inverter e kan, met sipwe ra, nikinikin, ma sipwe ra ei computer, e kan pwan fori met epwe chok nimenimoch en fifi epwe tou seni solar, ika nouch kena battery. Oupwe chemeni pun ekkena battery we sise nounou iteiten fansoun. Pwe sia kan chok nounou nepwin, usun iei, iei nesosor, mi chok kiroch, ese mwo wor fifi seni nouch kewe solar panel, ina popun e aea seni ekkei battery. Iwe, ina popun kich mi awora eroch, ena kan ra killer switch. Iwe, e offeno ekkena battery. E wor ke stop-ini en current flow nefinen battery ngeni nouch ei inverter. Iwe, nouch ei inverter, ina itan Lux Power. Iwe. En mi iong, en mi orange, iwe, ekkana minen ar repwe fos fengen. Nouch kei inverter ngeni ekkei battery. Iwe, en inverter mi sinei met e nonnom non ekkan battery, a fite ukukun charge, ika any charge. Iwe chok nikinikin nge ia fen poputa, usun mi fen charge ei. Kikira ena mi blinking, pwe a charge. Iwe, erikun mi ekis sara urukun, ina pokiten a poputa ne charge. Iwe, ekkei waia, waia eto seni ewe solar panels, asan ei. Iwe, tiw, iwe, ngang chok pore arong non ne pwang ina, ena grid. Ngeni kena, kena iwe ki, ena PV input. Ita epwe tori ikena nge pokiten kich Islanders, si pwan sor pwan suki suki ekkei pere pwang. Ngeni pwe puri wache ngang pwan minano nonen, nge uro mina ngeni menon. Ena mina ngeni ena ikena PV input. Ren load, iwe, ren load seni battery, ina ena load. Iwe, ena iwe eto seni. Iwe, ikkei ach battery ruefou. Nge mei pochokun ekkei battery. Pochokun seni ekkewe battery taraku. Ika ekkewe mei nikinikin ekkewe battery si kan neo fan taraku. Pwe iwe 100 pound ew ekkei battery. Nge pochokun iwe 48 volt ew, nge ekkana 100 amp hour. Ruefou ach kana battery. Iwe, mettoch meinisin mei on, tenki, tenki. Iwe, ach ena ice box mi pwan on. Ice box mi on. Freezer mi on. Iwe, tenki nukun mi pwan on. Sa fen osusen nimengawngaw non ach ei living room. Sa pwan anineki el sop. Iwe, ina mi pwan on ach ena freezer ika refrigerator. Hey, Dora, go away. Pwe kich mi aia refrigerator ei, ese wor aia freezer, pwe ese wor, ese wor renik. Ika wor attau, iwe sa siwini ngeni freezer. Iwe, nouch tenki mi pwan on nukun ei. Iwe, kich mi pwan tongeni on ne pwan ekkoch tenki. Iwe, pwan on tenki nukun fochei. Iwe, mi pwan wor, ifa, ach water pump nge nom fan ei imw. Pwe a ru kinikin, ru level ei, fan nan iwe nom ach we water pump. Oupwe omusano tipis, a nour we nikinikingaw non ach ei living room, pwe iei ach ei living room. Iwe nge a met chok a nour mei nga mi angang won ei urareu. Ekis me ekis forara wall reni wachei. Ika tawe. Iwe, pwan kinisou sefan ngeni kana ami oua fen subscribe ngeni ach ei channel ika like ngeni ekkewe video. Nge oupwe mei chommong ach kana video ami mei tongeni no sefan oua katon. Oupwe kuna ifa usun ne poputan ach we keran kuna fonuach ei, ach we sa poputa ne nimeti, sa kouta imw won, sa fori arorongon kouta imw, atakeni, iwe sa pwan uto pik, a pwan wor fomon nouch pik, ruemon ra watte, ra chuna chipwene poputa ne for arach pik. Iwe, kich ekis nom Hawaii iwe, a men och ach sipwe pwisin aia solar, pwe iei nikinikin chok nge i mei pwisin wor. Nge fesen churi we, non ekkewe fansoun asepwan, a fen ru asepwan iwe a nom ikei, non iwe ei nge mei watte ekkewe asepwan. Iwe mei kotur fifi, unusen non kinikinin Mountain View mei kotur fifi. Nge ach kei fifi ese kotur. 24 hours iwe mei chok wor ach fifi kich non imwach ei. Nge meinisin iwe ese wor ar fifi. Iwe, ina popun mei osesen och. Nge epwe pwan och seni generator, pwe iei mei osesen mosonoson, sise pwan akurang, iwe mei pwan osesen och ngeni ekkan, pwe ei solar, e rek chikana inverter, iwe ra, mei osesen clean ar energy, usun chok ekkan etto mo ara sira, o osesen clean. Ika ke aea generator, mei akurang, iwe mei osesen ra no ena energy, pwe mei kan chok feita, feitiw, feita pochokunan. Mei chok all over the place. Mei wor ach generator wa teruburu we no fire, iwe u kan chok aea ika ua rent ai met ekkan e need ren ai upwe purei ekkei, upwe kan atai ekkei lava rocks. Iwe, sipwe fokkun achocho pwisin fori ach kei mettoch. Iwe ach ei iwe, ina chikana ai water pump, pwe an epwe pump, pawini ekkan konik, epwe sa ngeni me nenien tutu, ach kan sink, restroom. Nge ina, sise pwan pene are eiti konik ach sipwe eititinong non kan toilet bowl. Me iei ach ei sink, chok, tipusoro pwe kuran. Iwe, air pressure etto seni ach na water pump. Tipusoro. O ina. Seni te ka rongorong ena water pump, ke pwe automatic. Ika ekis miniti pressure, iwe a on sefan. Iwe, pwe ach restroom iwe ese mwo kan wer pwan wesoch, omusano ren nikinikin ngawan, iwe ese mwo a wor wesoch, kich mei chok akka wara. Iwe, toilet bowl iwe. Sa chok tongeni iwe flushini. Omusano ren nour. Sise pwe kon niwiti, ina konik a pwan niwin sefan non ne nenien konik, iwe pwan ureta, sa pwan flushini. Seni te ka pwan rongorong ena water pump. Iwe, en stinky, ese mwo ia wer wesoch. Sa chok mochen pwer ngenikemi pwe oupwe kan pwan sinei pwe oupwe pwisin pwan fori wach kena. Nekiach are pwe pwan isin chok kan ne fifi seni asira, ika seni me amu. Nge ennet fokkun och ei fonu Hawaii, ika pwan Kuam, ren ekkena ami mei pwisin wor fonuemi. Iwe, sipwe fokkun kinisou chapur pwe kich mi tongeni nounou solar. Iwe a tongeni awora fifi. Usun nikinikin si chok nom me si chok aea fifi seni asira. Iwe, kinisou chapur amo iei nouch ei video, ika wor ami kapas eis, ika ami tekan, oupwe pwan watiw ami kapas eis, ika met mi mwan non ach kei mettoch, oupwe tongeni apasata pwe sipwe sinei. Iwe, communication iwe a men auchea me ina si kan wewe fengen ren. Oromo pwan nikitano ach ena utut me Chuuk. Met aramas ra finata, ina pungun. Ika ngang ekkewe nouwis, upwe ne pwan uta, ua era, o, ekkewe mei nom non ekkewe candidate, ekkewe nus, ua uta, ua apasa, o, iwe, pokiten faniten an epwe wor tipeew, tipemecheres nefinach chon Chuuk iwe, sipwe ne chok fangeta, a woina, pwe a ina fatan iwe, sa chok fiti ena. Sisap pwan, nge ewer, sipwe sese kuta met pungun me sese kutoch, mecheres ngeni aramas iwe, me aramas me mwu, iwe a chok iei. Ia, fokkun kinisou, tirow, omusano ach tipis, ere pwan nonnom, tumunoch.